Bix a beele'ex, bix a wanile'ex, suukile' walkila' táan k'amike'ex waye' tu chíikulil Tele Yucatán, níib óolalil a k'amiko'one'ex, je'el tu'uxak bíin yanake'exe'. Walkila' yaan ba'alo'ob k'a'ana'an u yojéelta'al. U jo'olpóopil u mola'ayil ka'anbesaj tu lu'umil Yucatán, secretario de Educación Liborio Vidal Aguilar, tu jo'olintaj jump'éel múuch' táambalil tu'ux yéetel u jala'achil méek'tankaajil Umán, Gaspar Ventura Cisneros, tu ts'íibtaj jump'éel u mokt'aanil múul meyaj, páajtak túun xane' te' tu kaajil Umáno', tuláakal le ba'ax kun ka'ansbil ti' jump'éel kúuchil Centro para la Cultura y las Artes, le ba'ax kun kambil te'elo', yaan túun u ts'a'abal u ju'unil tumen u mola'ayil ka'anbesaj Secretaría de Educación. Ku ts'o'okole' tu jets'aj tu ka'atéene' áantajil ti'al le meyajilo' kun beetbil, uti'al le máako' ku nook kaambal te'elo', 300 máaxo'ob ku xooko'ob te' tu kaajil Umáno', ichil túun óok'ot ku ya'ala'al ti' folclor, jazz, tu ja'atskabil ti' u chíinil k'iin. Ku ts'o'okol xane' le jala'achil u méek'tankaajil Umán, Gaspar Ventura, tu ya'alaj xan tu ch'a'achi'itaj jejeláas túun xan le ba'ax ts'o'ok u beeta'alo', leti'e' ba'al je'ela' ts'u máan k'iin káajak u kaxanta'al, bejla'a túune' máax kun xook te' kúuchil te' Umáno', yaan u ts'a'abal u ju'unil ti' tumen u mola'ayil Secretaría de Educación. U mola'ayil toj óolal Secretaría de Salud way tu lu'umil Yucatáne' ts'o'ok u ch'a'ajo'oltik túun xan bin yéetel u ayuntamientoil u kaajil Jo', táan u ch'a'ajo'oltiko'ob u ka'a jaatsil bin leti' u bin u jáalk'abta'al le ts'aak ich kaajilo', ts'aak beyilo', ti'al u kíinsa'al le k'oxolo'obo', tak 7 ti' octubre, 271 coloniao'ob tu kaajil Jo', tu'ux kun úuchul le ba'al ka wilike'exa' u bin u jóok'sa'al le ts'aak beyila', ka páajtak u kíinsa'al le k'oxolo'obo'. Bey tu ts'áaj ojéeltbil Mauricio Sauri Vivas, u jo'olpóopil u mola'ayil toj óolal, secretario de Salud, le máako' tu'ux xan u ch'a'ajo'oltmo'ob leti'e' meyajilo'. Ku ts'o'okol xan tu bin xane' je'ex a wilike'exa' u t'o'ot'k'esa'al tu'ux ku yets'tal ja'e', ku t'o'ot'ol túun leti'e' ts'aaka' ti'al u kíimil leti'e' u ye'el leti'e' k'oxolo'obo'. Ku ts'o'okole' ichil le yáax jaatsil meyajil 12 tak 22 de septiembreo', 12,647 hectáreao' bin tu'ux máano'ob leti'ob, jach yaan k'oxol yo'olal le ja' ts'o'ok u seten k'áaxal ku yila'al je'elo'. Uláak' ba'axil túun xan tu kúuchil xak'al kaambalil Centro de Investigación Científica way tu lu'umil Yucatáne' jejeláas meyajilo'ob ku beeta'ali', tu kaxanta'ale' ka yanak jejeláas pak'alilo'obe', ma' u tsa'ayal ti'ob k'oja'anil wa uláak' ba'axo'ob ku yúuchul ti'ob. Ku ts'o'okole' yaan túun tu'ux xane' le kan taake' chakik'alilo' beyo' wa bixo' ku jelbesik bix u ka'a andar pak'alo'ob je'elo'. Itzamná Salas Peraza máax jo'olintik le meyajilo'oba' tu jump'éel kúuchil u k'aaba' Biofábrica tumen ti' ku pa'ak'al le pak'alo'ob ka wilike'ex je'ela', ku láaj máak'anta'al, ku yila'al ka páajtake' kan nuukchajke' le tumen pak'alo'ob je'elo'oba', ma' u tsa'ayal ti'ob k'oja'anil ich uláak' meyajil ku beetik le máako'ob je'elo'obo'. Táan u múul meyajo'ob xan yéetel máako'ob kolnáalo'ob ku táakpajalo'ob tíiknalo'ob ka páajtak xan u yojéeltiko'ob uláak' ba'alo'ob bix je'el u páajtale' u yáanta'al le pak'alo'ob bey túun je'ex a wilike'ex je'elo'. Uláak' ba'axil túun xan ti'al u k'iimbesa'al yaan jump'éel k'iimbesajil u k'aaba' u máan k'iinalil ixi'im tu kúuchil Facultad de Arquitectura u najil xook, te'elo' beeta'ab xan u k'iimbesajil ixi'im Feria del Maíz yéetel u k'iimbesajil ixi'im yéetel kool Feria del Maíz y de la Milpa. Sayda Rodríguez Gómez u xjo'olpóopil u mola'ayil Desarrollo Sustentable leti' tu jo'olintaj xan, táakpaj ichil u jo'olinta'al le meyajil je'ela', ku ch'a'achi'itike' leti'e' le múul meyajil yéetel le k'iimbesajila' tu kaxantike' u bin u k'ajóolta'al uláak' ba'al yo'olal leti'e' meyajil jejeláas le ixi'imo' je'ex a wilike'ex le nal je'ela', yaan u jejeláasil bixi' yéetel ku ts'o'okole' ma' chéen jump'éel k'ajóolta'ani'. Le ba'ala', le ixi'ima' jump'éel noj ba'al ichil túun u kuxtal túun kaaj tumen le ts'áaik ba'al u jaant máak, ti' u taal u óoli' tuláakal, tu ya'abach ba'ax ku jaantik máake' ti' u k'a'abéet ti'al le ba'al je'elo'. Ichil le k'iimbesajil je'ela' jejeláas tsikbalilo' úuchil yéetel ts'a'ab jump'éel u ye'esajil jejeláas ixi'im je'ex le i'inaj ka wilike'ex je'el jóok'sa'an beyila', lela' uti'al túun jeel pak'bil ti'al túun kan káajak u meyajta'al kool u kan ts'o'okok le ba'axo'ob je'elo'obo'. Táakpaj jump'éel múuch'kabil u k'aaba' Múul Meyaj ti' u kaajil Timucuy u taalo'ob leti'ob túun xan. Bey xan uláak' ba'axil leti'e' chak k'áak'náab k'áat tu ts'ook k'iinji'ako'oba' ku ya'ala'al ti' marea roja, chak k'áak'náab tu taasaj túun talamil ich kil u chu'ukul le pulpo te' ich k'áak'náabil je'elo', tumen túun xan ku tukulta'ale' tak máanal 30000 tonelada kun jóok'sbil ti' le k'iino'ob je'elo'oba', bey u ya'alik José Luis Carrillo Galaz u jo'olpóopil le chukkayo'ob je'elo'obo'. Tu chúumukil u jáal k'áak'náabilo' u petenil Yucatán ti' túun táakpaj leti'e' chakik'alilo', jump'éel ba'al túun bin ts'o'ok máanal 10 ja'abo' wa 10 ja'abo' ma' úuchuki', o'olal tu taasaj le talamilo', ma' chéen ti'al u chu'ukul le pulpo', uti'al túun xan uláak' ba'axo'ob ku taasaj jo'osaj ich k'áak'náabil. Chéen le ba'ax in tsikbalte'ex walkila', wíimikil ba'ax sáamale' waye' te'ela' a k'ajóoltike'ex le ba'axo'ob ku yúuchul.